Komrat munițipiyasının başı Sergey Anastasov nışannadı, ne kadar önemni bölä yortular uşak başçalarında, söleyeräk, ani taa küçüklüktän uşakta terbiediler ana dilinä, kulturaya, istoriyaya sevgi. Onun laflarına görä, pek önemni, ki uşaklar büüsünnär orada, neredä onnarı severlär hem hatırlêêrlar ana dilini. Мы имеем возможность дать образование. Bizim var kolayımız vermää bilgileri bizim uşaklara. Biz sölämeeriz şindi grammatika için hem başka işlär için. Biz söleeriz lafetmäk için. Uşak başçasından sora onnar var kolay ayırsınnar türlü dili. Ama ana dili lääzım olsun herbir insanda. Yok ana dili, yok kultura, yok halkın özellii. Onuştan bölä olaylar biz lääzım geçirelim. Значит, идентичности народа. Поэтому вот эти мероприятия мы обязательно поддерживаем. Yortunun hazırlaması için hem uşakların pay alması için konţert programmasında annattı Avdarma küüyün uşak başçasının öndercisi Nadejda Grek. O urguladı, ani uşaklar büük havezlän hazırlandılar hem sevinmeliklän pay aldılar olayda. Uşak başçasının başı urguladı, ani bölä yortular büük rolü oynêêrlar uşakların terbietmesindä, yardımcı olêrlar onnarın yaradıcılık becermeklerin gelişmesindä, vererlär kolaylık uşaklarda milli özelliini kurmaa. Очень важно, что в последние годы это стало традицией, что мы вот этот праздник в саду отмечаем, и каждый год, и очень масштабно. Pek önemni, ani bitki yıllar bu oldu şansora adet gibi, da uşak başçalarında bu yortu geçer. Dün biz bu yortuyu geçirdik bizdä, büün bizi teklif ettilär burayı, da biz sevindik buna. Bizim uşaklarımız burada pay alêrlar. Elbetki, pek önemni, ki sevgi taa uşaan küçüklüündän terbiedilsin kendi halkına hem adetlerinä. С дошкольного возраста именно прививать вот эту любовь, вот это бережное отношение к своему языку, к своему народу, к своим традициям. Yortulu programmaya girdilär halk oyunnarı, türkülär hem şiir okumakları. Olayda pay aldılar uşaklar Gagauziyadan birkaç uşak başçalarından.